On èsté avou lès powêtes walons. Audjoûrdu, mi vélo m'a codût disqu'à Bologne. Èt dji vôreu bin lére avou vos on bokèt da Willy Bal. Èt dj'in.me ostant vos dîre tot d' chûte qui ci bokèt-là, ci powème-là, c'è-st-onk dès pus deûrs qui dj' conèche dins tote li litèrature walone. Min.me qui dins tote li litèrature tot coûrt, d'alieûrs. Li tite èst è latin, Dies irae, djoû d' colére. Dies irae. Ç'asteût in-ome qu'on macsôdeût, èt qui brèyeût, èt qui criyeût, timpe au matin, èt tins d' 12 eûres. Èt qui oupeût, èt qui ukeût, co toudis à mènuwe, mènzeûre. Mins i-n-aveût dins lès djins lès mourzouks qui rutint, lès blèfauds qui tatlint, lès pècteûs qui tutint, èt lès losses qui djipint. Qu'i n'asteût co nule eûre, dèsqu'à mènuwe, mènzeûre. In-ome qu'on aflacheût, ç'asteût ène bouche qui saneût, ène vîye chôrdêye bouche qui grigneût, ène grande fayêye trape qui r'beûleût, ène pôve bouche qui brèyeût. Lès bounès-âmes, qu'on n' put yèsse à l'anmîye, l'aurint voltî stoupé avou d' l'ârzîye. Si vos savîz l'ome qu'on tûwe come i crîye. Mins ça n'a nin stî rèki, qui l' bon Dieu fuche èrmèrcî. L'ome a fini pa stoufî. C'èst tèribe, don. C'è-st-on powème su one saqwè qu'on rèscontère tos lès djoûs, qui lès djins n' volèt nin sawè, i n' volèt nin saveûr qu'i gn-a dès-ôtès djins su l' têre qui sofrichèt, qui morèt. Èt qu'on-z-in.me mia ni nin rwêtî di ç' costé-là. Dies irae. Ç'asteût in-ome qu'on macsôdeût, pardon. Ç'asteût, c'èst l'imparfait do vèrbe yèsse dins l' payis da Willy Bal. Ça vout dîre do costé di Djamioû. Si vos vèyoz Châlèrwè, c'è-st-one miète pa-d'zos. Dins l'Ètur-Sambe-èt-Moûse, dist-on. Ç'asteût in-ome qu'on macsôdeût. Macsôder, ça vout dîre, bah, touwer. On dit ossi mascôrder. Touwer, mins sauvadjemint, on va dîre. Enfin, i gn-a pont d' bèle façon di touwer, qu'i vaut mia l' dîre, mins, voilà, macsôder, c'èst vraîmint touwer sauvadjemint, qwè. Ç'asteût in-ome qu'on macsôdeût èt qui brèyeût, brêre dins qué sins d'alieûrs, pace qui brêre, ça pout v'lu dîre deûs sôtes, ça pout v'lu dîre criyî, ûler, ûler, mins ça pout v'lu dîre ètot tchoûler. Vêci, ça pout yèsse lès deûs. Ç'asteût in-ome qu'on macsôdeût, èt qui brèyeût, èt qui criyeût. L'imparfait di ç' costé-là, c'èst todi avou eû, hin. I macsôdeût, i brèyeût, i criyeût. Èt ça s' passe quand, cisse afêre-là ? Timpe au matin, timpe au matin, li contrêre di tård, èt tins d' 12 eûres, donc su l' tins d' 12 eûres, à non.ne. Èt qui oupe, èt qui uke, ouper ou oupler, ça vout dîre, c'è-st-à pau près l' min.me qui ukî ou uker, c'èst criyî après one saquî. Houkî, on dit à dès places ossi. I oupe, ou i ouple, po d'mander qu'on lî done on côp d' mwin, qu'on l'aspale, qu'on l'êde. Cit ome-là, i oupe. I uke, uker, ça vout dîre li min.me, c'èst v'lu fé v'ni one saquî, vêci po l'êdî, qwè. Èt i fieut co tot ça, di timpe au matin, èt co tins d' 12 eûres, èt co toudis à mènuwe, mènzeûre. Mènuwe, mènzeûre, mènuwe, c'èst li mitan dol nêt, donc, à dès-ôtès places, on dîreut mèynêt, mèynuwe, mèynute. Mènuwe, mènzeûre, ça vout dîre fwârt, fwârt tård. Donc, di fwârt timpe au matin, èt co à 12 eûres, èt co fwârt tård. Mins i gn-aveût dins lès djins lès mourzouks qui rutint. On mourzouk, vêci, c'è-st-one saquî di grigneûs, qwè, on mau riv'nant. Èt i rutint, ça vout dîre qu'i n' sont nin binaujes, qwè. I gn-aveût ètot lès blèfauds qui tatlint. Lès blèfauds, blèfer, ça pout v'lu dîre come glèter, mins ça pout v'lu dîre ètot tchafî. Vêci, tchafî, ram'ter, causer brâmint. Vêci, dji pinse qui c'èst pus rade ça, lès blèfauds, pace qu'i dit lès blèfauds qui tatlint. Èt tatler, ça vout dîre ossi tchafî, ram'ter, bèrdèler, hin. I gn aveut dins lès djins, lès mourzouks qui rûtint, lès blèfauds qui tatelint, lès pèketeûs qui tûtelint, lès pèketeûs, on pèketeû, c'è-st-one saquî qui bwèt do pèkèt, c'è-st-on bwèveû, one sôléye, si vos v'loz. Lès pèketeûs qui tûtelint, tûter ou tûteler, ça vout dîre bwêre. Lès mourzouks qui rûtint, lès blèfauds qui tatelint, lès pèketeûs qui tûtelint, èt lès losses qui djîpint. On losse, c'è-st-one saquî qui vike mau, one saquî qu'i s' faut d'mèfiyî, one miète. Èt cèt'-là, lès losses, i djîpint. Djîpint, ça vout dîre, c'èst come chach'ler, hah'ler, à Lîdje. Ça vout dîre rîre fwârt. Tos cèt'-là, i n' fêyenut atincion à l'ome qu'on macsôde. Èt tot ça si passe, qui n'èsteût co nule eûre, d'qu'à ménût ménz-eûre. Quand on dit qu'i n'èst co nule eûre ou nole eûre, ça vout dîre qu'il èst fwârt matin. Èt d'qu'à ménût ménz-eûre, d'qu'à, disqu'à, djusqu'à ménût ménz-eûre, bin, c'èst djusqu'à fwârt taurd. In-ome qu'on aflache. Aflachî, ça vout dîre fé tchêr, fé toumer, abate. Ça c'è-st-in-ome qu'on aflache. Ça c'è-st-one bouche qui san.ne. Bouche, à dès-ôtès places on dîreut one boke, qui san.ne. On prononce san.ne vêla, ôte paut on prononce son.ner, c'è-st-one bouche, one boke, qui pièd do song. C'è-st-one bouche qui san.ne. One vîye chaurdéye bouche qui grigne. Chaurdé, ça vout dîre qu'a sès dints cassés, qu'a sès dints spiyîs. One vîye chaurdéye bouche qui grigne. Èt grignî, vêci, c'èst fé one mawe. C'èst l' contrére di sorîre. One grande fayéye trape qui r'beûle. One trape, c'èst ossi one façon d' dîre one bouche. Mins on prind ça d' mwêje paurt, c'è-st-one miète po s' foute, po d'mèprîjî, on pout dîre one trape. C'è-st-one boke, mins c'è-st-on mot à prinde di mwêje paurt. One grande fayéye trape, fayéye, bin, ça vout dîre one saqwè d' mwês, enfin, hin. Qui r'beûle, ribeûler, bin, c'èst co pus fwârt qui beûler ou beûrler ou bwêrler ou qui hoûler. C'èst co pus fwârt qui tot ça. One pôve bouche qui brêyeut. Èt co on côp vêci, bin, brêre, dandjureûs, ça vout dîre hoûler ou criyî, pus rade qui tchoûler. One bouche, ça crîye, ça n' tchoûle. Lès bounès-âmes, po n' pus yèsse alanmîyes, l'aurint voltî stoupé avou d' l'ârzîye. Alanmîyes, por mi, normalemint, ça vout dîre one miète come dicwèli, s'alanwi, qu'on dîreût ossi à Nameur. Mins vêci, ça vout pus rade dîre po n' pus yèsse toûrmintéyes, po qu'on lès lèye pôye. Po n' pus yèsse alanmîyes, cisse bouche-là, èle l'aurint voltî stoupé avou d' l'ârzîye. Stouper ou stoper, ça vout dîre mète one saqwè d'dins po n' pus l'ètinde, qwè. I l'aurint bin stoupé avou qwè, avou d' l'ârzîye. L'ârzîye, i m' chone qu'on-z-a causé ayîr ou d'vant-yîr, dji n' sé pus, c'èst dèl crausse têre, dèl plakante têre. Qui, ayi, c'èst po li potî d' l'Èsse, qui lî fieût on bia vâse. Mins ci, ça n'èst nin po fé one saqwè d' bia, c'èst po stoper l' bouche, stoper l' boke, po lès djins n' pus ètinde l'ome qui brêt, l'ome qui crîye, l'ome qui r'beûle. Mins ça n'a nin stî rèki. Gn-a nin yeû dandjî, gn-a nin yeû mèsåhe, gn-a nin yeû mèzauje. Ça n'a nin stî rèki. Qui l' bon Diè fuche r'mèrciyî. Qui l' bon Diè, li bon Diu, fuche r'mèrciyî. L'ome a fini pa stoufî. Stoufî ou stofer, ça vout dîre qu'i n' sét pus sofler èt qu'i moûrt. Vola, on powème tèribe da Willy Bal, Dies Irae. Èt dji v' r'trouverè d'mwin, dji n' sé nin co èyu, po viker avou vos on-èsté avou lès powêtes walons. Qui tot vos vaye bin.